Akee yɛbahwe yɛabikye abusua kpanyinli mɔɔ le ye bie la. Ɔdaye ko yɛdie ɔ nloa nu edwɛkɛ. Abusua kpanyinli, bɛazɛlɛ wɔ, ɛbabɔ wɔ duma, na wɔahile sɛnti mɔɔ amaa wɔazie wɔ belemgbunli ne na ayɛ kɛnlɛma. Na mɔɔ wɔka bie a noko a, wɔava wɔado Nzema Kɔyɛlɛ anyunlu, na bɛdabɛ ko bɛadie nzɔlɛ kpalɛ nu. Yɛda wɔ ase. Bɛfɛlɛ me Adengɛda Anɔ, abusua kpanyinli. Okay. Ɛzo nu. Amuala bie a ne bɛse, mɔɔ meka la, mɔɔ nrenyia kpanyinli ha, na kɛ mɔɔ menga ekyi a, ɛnee yɛka se bie a, mebahye meze mrɛlɛ ɛleka ekyi. Nɔhalɛ yɛɛ ngɛngɔ mɔɔ a. Ɛnee yɛɛ ngɔmɔ yɛla. Na nyegyelɛ mɔɔ rale dɔɔnwo. Yɛnwu akɔneaba dɔɔnwo. Awulae fɛlɛ me. Yɛkɔ, yɛkɔka, yɛba la, yɛsi zo a yɛsi a. Bɛnyia kɛ menli abusua ne nuhua hyɛ nwiɔ. Bɛkɔ a, bɛnvɛlɛ me. Meda noko, mete, meleka bie. Ɛti kɛzi mɔɔ ɛnee ɔlɛkɔ zolɛ la, ɛnee ɔsɛ kɛ meda noko menyia faako a mebule la, ɔsɛ kɛ meda noko meyɛ, meda noko mefɛlɛ bule. Tɛmgba noko, mesa hanle ebule. Ɛti ebule yɛɛ ɔkile kɛ yɛmua kɛ sua ti, yɛwɔ nwolɛ tɔɔnwo, yɛkɔ yɛba, yɛkɔ yɛba. Ɛti mpɛmpɛ sua la kɛ, bɛbale, bɛwula su nu. Mɔɔ ɔkile kɛ a ɔsɛ kɛ bɛfi bɛ wɔ ɛnɛ. Ya. Ɛti meda noko me nea, ɛka mɔɔ ɔkile kɛ ɔla la. Tɛ kɛ ne ɔsɛ kɛ nzɔne, ɔda. Ɛtade ne a bɛlɛfa fa. Ɔnam kɛ wɔ bi Tankwa ɛkunlu nu. Ɛtu sɛ kɛ yɛfa Tankwa ɛkunlu nu menli yɛfa yɛdi bia. Ɛti anoma yɛbale yɛwula su. Ɛti ahenle yɛbide la ne nuhua yɛkɔ yɛ mpɛnsɛ mpɛnsɛ. Ɛpo si mɔɔ bɛba, bɛba ne bɛhɔ. Kɛkala bie wɔ ado mɔɔ bɛguɛ ɛkɛ la. Bɛba bɛhɔ. Ɛti saa ɛlɛbiza, ɛnee kɛkala yɛɛ mɔɔ yɛnyia belemgbunli mɔɔ tia nsia, Adengɛda mɔɔ tia nsia. Ɛti kɛkala yɛnyia belemgbunli. Ɛti sɔ ala na sɛ ɔkile kɛ saa ɛlɛbiza, ɛnee ekyi mɔɔ yɛfa yɛato zolɛ la. Yɛmɔ ye. Yɛda wɔ ase dɔɔnwo ala. Na ɛnee ɛlɛka edwɛkɛ bie kɛ kɛkala ne, ɔnam kɛ abusua ne anu hyɛle nwiɔ la, bɛlɛkɔ meeting ne a bɛnvɛlɛ wɔ. Wɔ aberɛ mɔɔ ɛdawɔ noko yɛɛ ɛle abusua kpanyinli wɔ Azulenoanu sua ye azo a. Na ɛnee mɔɔ bɛlɛkɔ meeting mɔɔ bɛnvɛlɛ wɔ la, ɛnee nzɔne adwenle yɛɛ ɔwɔ bɛ ti anu a, mɔɔ bɛngulo kɛ bɛavɛlɛ nzɔne bie bɛazile? Because yɛdele kɛ bɛse ɔbahema se bɛdu wɔ. Na ɔbahema amuala ne, yemɔ le Azulenoanu ɔbahema o? Mekulo kɛ mebiza la ye. Mɔɔ ɛbiza la ɔdaye ne a le. Nɔhalɛ ɛnee yɛlɛ bahema. Mekɛ mɔɔ yɛsiele Nana Adengɛda mɔɔ tia nnu la, yɛvale yɛmaanle bahema. Bɛfɛlɛ ye Adwoba. Ɛti mɔɔ yɛɛ ɔ nee bɛ mu nwiɔ bɛwole Abɛkɛ ne anu a. Ɛti ɛyɛ bie a ze. Na yɛnwu ɔ sɛnti mɔɔ ɔkile kɛ yɛka nwolɛ ne akee Adwoba, akee yeye ɔ nwo yevi ahenfie ɛkɛ. Na Ɛdendɛ ɛdeɛ le blɛ la. Ɛdendɛ ɛdeɛ le blɛ la, ɛnee ɔ hu, bɛfɛlɛ ye Asema. Bɛti saa mewula nwu ye so a, ɔ nee ɔ hu bɛ mu nwiɔ bɛnyianle George bie, Sarkodie. Yɛmaa bɛ mu nwiɔ bɛva bɛ ti bɛva nu. Ɛti bɛva bɛ ti bɛva nu ala, ɛnee ɔkile kɛ ɛrale amata nu ɛ, mɔɔ le yɛ bahema kpanyinli ne, ɔde ɛkɛ ne, ansa na bɛsie Adwoba. Ɔdaye bɔbɔ yɛɛ ɔtu zolɛ kɛ, kɛkala yeyɛ kpanyinli, ɛti bɛkpondɛ awie bɛva bɛzie. Ɔkya kɛ. Ɛti Adwoba noko mɔɔ bɛva bɛzie la, ɔdaye noko, nrenyia Tankwa ɛkunlu nu sonla yɛɛ bɛva bɛzie la. Na yɛnwu George mɔɔ rale, ɔ nee Nana bɛ mu nwiɔ bɛvile. Okay. Yɛɛ ɔwole a. Ɛti mekɛ mɔɔ ɔwɔ la, yɛɛ ɔkile kɛ ɛnee Nana mɔɔ tia nnu la, ɔkɔ ɛleka, ɛnee ɔnnyia awie ɔngɔ. Ɔkɔ a, ɔnnyia awie ɔngɔ. Yoo, kɛmɔ ɔdie mɔɔ le menli la. Ɔse ɛzɛhae ɛdeɛ a, ɛnee ɔmaa ɔ nwo nzɛmia, ɛdie aze. Ɔmaa ɔ nwo nzɛmia kɛ kɛkala mekɔ ɛleka biala, mennyia awie me nee ye ngɔ. Mɔɔ ɔsɛ kɛ menyia ɛbanyi, ɛbanyi noko a, ɔdaye noko, yewo. Okay. Ɔdaye noko, ɔmaa. Ɛti ɛzɛhae ɛdeɛ, ɛnee ɔbaze. Na ɛnee sɛ ɔkɔ ɛleka bie a, ɛnee yeava menli, yɛalɛ dɛ yɛabɛka ye. Yɛɛ angbaa noko, ɔmaa ne nkoa mɔɔ ɔba ɔbɛtɛ nwo. Ɛti ɔnle debie mɔɔ ɔle ɛba nwo a, ɔnle ba nwo a. Na ko ala kɛ, akee ɛnee yɛmua sɔɔti yɛyɛ ko yɛba. Yɛmua yɛyɛ ko yɛba. Ɛnee yɛle kɛnlɛma kpalɛ. Nto me sa mefɛlɛ, kɛnlɛma yɛanwu la, ɔdɔ ɔba. Aleɛ angye andwo. Ɛkɛ sua kpanyinli ala, anwo ala. Ɛdeɛ mɔɔ bɛzie me la, mezie yɛ la, ɔbɔ ɔyɛ police station. Ɔyɛ police station. Ɛti yɛha ye dedee wɔ ɛnɛ a, yɛɛ bɛrale mɔɔ bɛhile kɛnlɛma, sɛbe, bɛva me bɛdole gua. Ɛdeɛ ne a mɔɔ bɛva me bɛdole gua la, kɛlɛ ko ne ala yɛɛ ɔmanle me lada ne nsa. Na me mediema mɔɔ bɛlua ne yɛɛ ɛko, nwiɔ, nsa, nna. Yɛɛ Afiba, yɛɛ Nda, yɛɛ Akalɛ, yɛɛ Atiase, Seku, Ewuane, yɛɛ Enua Bɛntɔ. Yɛɛ bɛrale a, na ɛti bɛvɛlɛ me. Bɛvɛlɛ me a, bɛse kɛkala ɛnyia bɛzie me a sua kpanyinli. Ɛnee bɛkpondɛ kɛ bɛdabɛ noko bɛsi ɛhene. Kɛkala mɔɔ mebaha wɔ bie la. Yɛɛ mebɔ debie mɔɔ andɔ kuli, ɛzakpa wɔ me. Na megyi nyiane nu ala. Na ɛzɛzɛ a, megyinla kɛ medudu nyiane. Ɛnee mengɔle a na male. Ekɛ mɔɔ se bɛha debie a, mɔɔ ɔmaa yɛ edwɛkɛ. Ɛti zɔhane adeɛ ne bɛahile me nzi. Ɛti mebiza bɛ kɛ, nwane ɔ, bɛse yɛɛ, yɛɛ mebiza bɛ kɛ, kelamonli. Ɔbi tete ɔbɔ dɛnkema, bɛnwu kɛ kelamonli, yɛdɛnla ye ebia azo la ɔ. Ekakanle a, ɛnee kelamonli, ɔgua nza. Ekakanle a, se zɔhane adeɛ ne bɛmaa yɛdua po. Ɛti yɛdua po la, yɛɛ yɛɛ nwo zo a mɔɔ, bɛdabɛ noko bɛvɛlɛ bie a. Bɛnea ayia, meeting, wɔ kenle ko zɔhane ala. Menli ɔboka ye, ɛba anye maa menli ɔboka ye. Ɛti nuhua yɛɛ ɛnee nwo zo a nɔhalɛ, bɛva yɛ akpalɛ. Yɛɛ kɛ bɛgu bɛ edwɛkɛ azo. Na se yɛyia na se yɛanvɛlɛ bɛ a, ɛnee ɔtɛ sɛ kɛ. Ɛti se bɛyɛ debie a, ɛnee ɔkɔ bɛ edwɛkɛ azo. Na edwɛkɛ mɔɔ yɛhyehyɛ mɛla, yemɔ ye. Ɛti ɔnle edwɛkɛ mɔɔ ɔkile kɛ yɛdi ye, yɛayɛ nzɛ, yɛado nwo a. Na yɛayɛ kelamonli, yɛale kɛ yɛaveavea maa ye. Ɔnam kɛ ɔle bagua nu, ɔle asolo edwɛkɛ. Ɛti awie biala anyɛ, ande. Ɛti zɔhane debie a bɛgu bɛ edwɛkɛ azo. Yɛɛ, egya. Yɛzo mɔɔ yɛwɔ nwolɛ dede, bɛbɛ nsu la anu a yɛwɔ nwolɛ dede mɔɔ mgbakye mgbakye mɔɔ ɔkile kɛ ɔdawɔ si, kɛmɔ ɔhanle la na ɔfa kelamonli yɛsi. Ɛhɛe. Ɛti medame noko menyia a, memmaa ɔmaa bɛ kelamonli, ɔnam kɛ menli nyɛmɔ. Ɛti ɛfa ɛleka, ɔbi tete ɔbɔ dɛnke, ɛti ɛfa kelamonli, ɛti si. Adoabo ɔmanhene, ɔrale sua zo. Yɛɛ ɔ nee bɛ adɛnla aze. Ɔ nee bɛ ali nkeka ɔdamuwa ne o. Menga ɔgya, melɛyɛ medu bɛ. Melɛka ɔdamuwa ne. Edwɛkɛ zɛ ezi, ezi la na kɛ yɛra Azonlonli sua zo. Ɔ nee bɛ adɛnla aze. Bɛli adwelie ɛlɛ ɔ. Maka na meda wɔ ase. Awulae mɔɔ ɔtɛ bɛkɛlɛ. Ɔtɛ bɛkɛlɛ. Na mmom ɔdo ɔ sa ɔvɛlɛ me. Mekɛ mɔɔ ɔdule me la, ɔdo ɔhɔle, ɔ nee ɔ sa anwo bɛhɔle. Bɛyele ndane akɔm nneɛma. Ɛti nzinlii yɛɛ awulae ɔdo ɔ sa ɔvɛlɛ me. Yɛse edwɛkɛ mɔɔ ɛkile la, ɔle nɔhalɛ. Yɛse ɔle nɔhalɛ, na me yɛɛ kɛ meda mebɛde. Na ɛnee ɔvɛlɛ me la. Ɛnee ɔse kɛ ɔdamuwa ne ɔnwo ɔvɛlɛ me kɛ mezie abotane. Na ɔbavɛlɛ, na ɔvɛlɛ wɔ wie a, ɛyɛ dɛ ɔmaa me adwenle. Meda me nwo ande, na ɔbavɛlɛ me dane. Yɛɛ meba noko ɔvɛlɛ me. Ɛti ɔvɛlɛ me la, nɔhalɛ, ɔse kɛ ɛnee mɔɔ me nɔhalɛ. Kɛ bie akɔ ne, mɔɔ kola a ɔtu bie a. Ɛti nuhua yɛɛ ɔvale ɛhene sɛmɛne, ɔbɔ nuhua kɛ ɛhene ne, mɔɔ bɛvale bɛrale, bɛwie. Ɛzɛzɛ bɛdua nwolɛ, ɛsukua ne mɔ atuti, bɛvɛlɛvɛlɛvɛlɛ na. Ɛti ɛnee ɔdi bie a ɔyɛ boɛ, yɛɛ mese nɔhalɛ, ɔdi a ɔnyɛ dɛ, ɔnyɛ boɛ. Ɔdi a ɔnyɛ boɛ. Ɛti nuhua yɛɛ ɔhanle ɔwulale me kɛ saa zɔhane debie a, ɛnee yɛde. Na yɛwɔ, na ɔbamaa ɔbavɛlɛ yɛ bie ko. Ɛti nuhua yɛɛ ɔhanle kɛ saa ɔnea na sɛ ɔkile kɛ, ɔnle mɔɔ ɔkile kɛ ɛde a. Ɛnee ɔbavɛlɛ ɔ sɛ yɛayɛ dɛ, yɛado ebia ne a, mɔɔ ɛyɛ bie a ɛlɛmaa yɛ dɛ, ɛzie. Ɔntele kɛ, yɛ muala sɔɔti, yɛbazizi yɛ ɛvɛlɛ. Na azo dwolɛ ala, ansa na se kɛ se bie ne yɛazi. Yemɔ nu yɛwɔ tɔmɔ, yɛzo kanta. Fine. Ɛhɛe, meda wɔ ase. Mekpondɛ mebiza le kɛ, eza ɛhanle mɔɔ ɛvɛlɛ mɔɔ ɔhɔ, anzɛɛ dumanle ɛhɔle mɔɔ ɛvɛlɛ mɔɔ ɔhɔ mɔɔ ɔva zo edwɛkɛ ne ɔdule kɛ, wɔvo ɔse adubie anee neka la. Saa yɛfa kɛ ɔmanhene anwo gyima, ye kpalɛ nu yemɔ le ɛka. Anrɛɛ eza ɛhye mɔɔ ɛyɛ bɔ ɔra, ɔrale bɔbɔ kɛ, kenle ko bɔbɔ ɔra, na ɔvɛlɛ azuavolɛ nee bɛ muala, abusua ne amuala kɔsɔɔti ɔdɛnla bɛ aze, kenle ko bɔbɔ. Na ɔdendɛ ɔhile bɛ. Na mefile kɛ ɛkɛ ne bɔbɔ ahola ava edwɛkɛ ne azo, sikalɛ ne mɔɔ kɔsɔɔti a ɛva ɛra. Apart from ahenfo mɔɔ bɛzie, nee ɛka mɔɔ kɔsɔɔti la, awulae muala ne, mɔɔ ɔle Adoabo ɔmanhene ne, yera yeakpɔla Azonlonli azuavolɛ ne ɛlɔ. Mekpondɛ kɛ mebiza le. Mɔɔ lɛka mɔɔ medame bɛzie le mɔɔ, ɔtɛ, ɔgya kɛ ɔtɛ sie. Ɔgya kɛ ɔtɛ sie le. Ɛkɛlɛ. Azonlonli. Ɛkɛlɛ. Ɛkɛlɛ. Meda wɔ ase dɔɔnwo.